Зэв кӧ дыр кытчӧкӧ мунны, то, дерт нин, кытчӧкӧ воан. Тадз кӧнкӧ шулісны аслыныс важ комияс, кор корсьлісны аслыныс выль оланін. Тадз шулісны изьватас войтыр, кор тӧвзьылісны асланыс кӧръясӧн рытыв да асыв вылӧ. Талун ми бара на мӧдам налӧн кӧръяслӧн кок туйӧд да туялыштам коми историяысь нӧшта ӧти юкӧн. Изьватас важӧнкодь нин ветлісны Из сайӧ быдпӧлӧс могӧн. Рочьяслы отсасьлісны сэтчӧ вуджны, вузасисны, но пыр волывлісны гортаныс, Ижмаӧ. А сэсся ӧткӧн-ӧткӧн кутісны вуджны да стрӧитчыны Объю бокын. Первой купечьяс овмӧдчисны Обдорскӧ, ӧнія Салехардӧ. Сэсся кутісны кӧръясӧн вуджны. Торйӧн нин, кор пышйисны кӧр висьӧмысь, кутісны корсьны Из сайысь выль кӧр видзан муяс. Бӧръяӧн нин воисны найӧ, кодъяс пышйисны сӧвет властьысь. Регыдъя кадӧн комияс овмӧдчисны Обдорса берегас кузяла, Тоболсянь Объюлӧн губаӧдз. Лунвылын Тобол дорын овмӧдчисны лунвыв зыряна, а Об вылын увла нин изьватас. Ӧти сикт, а Изьва ногӧн кӧ вӧлӧсть йылысь, ми висьтавлім нин водзын. Висьтавлім Мужи йылысь. Важ да ыджыд оланін артмӧма. Но эм уна кодь на ичӧт вӧлӧсть. Кодкӧ быри нин, кодкӧ ловъя на на пиысь. Аски ми воам бара Объю берегӧ, Лабытнанги карӧ. Водзӧ кӧрт туй оз мун. Но ми водзӧ ог и мунӧй, ог мӧдӧ вуджны Объю. Вӧлӧмкӧ, Лабытнангиын эм жӧ комияслӧн важся кок туйыс. Лабытнанги ӧстяк кывсянь вуджӧдсьӧ кыдз сизим ниа. Мыйла сизим? Ӧд карын да кар гӧгӧр зэв уна ниа быдмӧ. Вӧлӧмкӧ, тайӧ нимыслӧн эм жӧ важся история. Лабытнанги абу дзик Объю бокын. Ыджыд Объюӧдз вит километра на. Кар да ыджыд Об костын эм нӧшта вис, а стӧчджыка кӧ полой. Нимыс сылӧн Выл посл. Тайӧ Выл посл полойыс ыджыд Обсянь торъялӧ, визувтӧ Лабытнанги кар пӧлӧн да бара йитчӧ ыджыд Обкӧд. Гожӧмын полой ёна косьмылӧ, но водзза кадъясӧ сійӧ и вӧлі карлӧн вердысьнас и шӧр туйнас. Талун Лабытнангиын олӧ матӧ 30 сюрс морт. И сійӧ вермӧ ошйысьны выль мича керкаясӧн да уличаясӧн, вежыд быдсӧн петлас. Но полой берегас сулалӧ некымын зэв важся ичӧт пу керка. Найӧ нӧ кысь босьтчӧмаӧсь тані? А вӧлӧмкӧ, тайӧ и эм карлӧн медводдза историяыс. И шусьӧ тайӧ иныс Зырянская деревня. Зыряна тані оз овны. Найӧ ӧні волывлӧны татчӧ сӧмын кадысь кад, мед казьтыштны важсӧ, ассьыныс важ оланінсӧ. Ӧстякъяс миян оланыс жӧ городас, и на быд во Благовещение лунӧ воланыс татчӧ и кӧрталаныс лентаяс, пожеланиеяс кудз. Пыр на кудз бы соблюдайтаныс эстчӧ ассьыныс веранысӧ. А кӧрӧн этійӧ местасӧ да ӧстякъяс восьтӧмаӧсь этійӧ местасӧ. Но легенда даже выйым, код гижӧмаӧсь в 1943 году, вӧлӧма сэтшӧм ӧстяк Пухайки. И са олӧма Обла, тӧдан, Салехард лаз дорын сэтӧн олӧмась. Но и коркӧ са ас пыжнас, ӧстяк пыжнас вудзас Обсӧ. Вудзас и этайӧ берегас сюрас. Сюрас, а сыысь водзджык сылӧн сизим ны вӧлӧма. И сизим ныыс сылӧн мыйкӧ страшнӧй висьӧмысь куласныс. Но старухаыскӧд кыкӧн коленыс. И вот са эта берегас петас понъяснас. И видзӧдӧ, сизим дзёляник ниа быдмӧныс. И мыйлакӧ сылӧн сьӧлӧмас чукас, что са сылӧн нывъясыс рӧдитчӧмаӧсь мӧд образын нин, кодь бы ниа образын. И са бӧр чомъяс воас сэтчӧ. Обсӧ бӧр вуджас, чомъяс воас, олӧмас. И старухаыслы висьтала: сідзи, сідз, ме муна модорӧ овны, мунам мекӧд модорӧ овны. Миян сэтӧн нывъяс нин быдмӧныс. Чомнысӧ пуктасныс и кутасныс сэтӧн овны. Дыр ли оласныс, ичӧт ли оласныс. Нӧшта кор путешествиеяс кутас татчӧ локны, кор ярмаркаыс воссяс. В 1825 году ярмаркаыс, Обскӧй ярмаркаыс воссис. И кор ярмарка вылас народыс кутасныс локны, и сайысь тайӧ, и лаз дорсянь, кытыськӧ. И пыр кутасныс эстӧ сувтны, чомъяснысӧ карны, эча пукыштны, чомъяснысӧ эстӧ колясныс, а асьныс ярмарка вылас сідз кокни да ветлӧныс. Нӧшта и кӧр дорсаяс кутасныс чомъяснысӧ сувтӧдны, коркӧ пӧран, пӧран. Черитор кыйны тыяснас. И сэтысянь морт народыс кутасьӧмаӧсь татӧн овны. А легендаас абу, кыдзи изьватас татчӧ воис? А вот сэтшӧм легенда абу. Миян изьватасъяс татчӧ датируйтчӧ конец 18 века. Вот гижӧмаӧн ме лыдди книгаясын, что 1900-ом. Но а ме думайта, абу 900-ом, водзджык ичӧт. Ичӧт водзджык, потому что 902-ом медводз керкасӧ карӧмаӧсь. 902-ом. Ӧстякъяссянь тайӧ инлы коли сӧмын нимыс. А став олысьыс кызыс вӧліны изьватас. Уна керка эз вӧв, кытчӧдз 32-ӧд воын эз вӧчны колхоз. Йӧз содыштіс, совхоз кыйис чери, зверь, пӧтка да видзис кӧръясӧс. Коми деревняыс паськаліс, народ кутчисныс овны, но быдсӧн жӧ и охотитчисныс, и рыболовство вӧлі, и колхозыс воссис в 32 году. И зэв ӧд передовикъяс кодтӧны мунісныс сэтчӧ. Шусис Изьва кылӧн «Гӧрд кодзув», «Красная звезда». И дыр са оліс. В 60-х годах только сійӧ переведитісныс Салехардскӧй совхозӧ. Тайӧ менам рӧдитчӧм керка. Эстӧн ме олі 12 ар, сэсся ми мунім ыджыд кык веся, да, городас кык веся. Сідз нин мӧдім, медлана пачыс эз вӧв. Медлана он сэтчӧ, шоныд отӧрнь керкаӧн вӧлі. Ну да, да. А ӧні нин кор пӧраыс прӧйдитіс, ми думайтам, лучше кӧ эстчӧм керкаын овны. Гожӧмыс кӧ кӧдзыд, пачсӧ ломтан и керкаын шоныд. И только ӧні бурӧн вспоминайтам ми тайӧ керкасӧ, деревняным эз, ставыс тӧдса вӧлі. Местаыс бур. Местаыс бур, тайӧ и ваыс матын. И чери вылӧ айӧ отӧрнь ветлаліс, миян и пыжнум, и ставыс матын вӧлі. Чери асьным? Чери асьным, ага, зэв чери асьным. Ай. Дзоляӧн вӧлі да юасеныс: Марина, кытӧн нӧ тэ олан? Береговая, 20, да. Сідзи отӧрнь ставыс лоис тайӧ, сэсся бабекӧд быдми нёль арӧсӧдз. Зэв уна керкаыс вӧлі. И ставыс изьватас? Да, ставыс изьватас. Но сэсся и рочьяс кутчисны овны. А кытчӧ сэсся став комиыс воши? А сэсся город кузяс, но, ӧти класс этасны, олӧмъясны, сэсся мӧдла часть городын сэсся. Но сідз гежда ыджыд праздникъясӧн или лёк делаясӧн, кодкӧ кӧ кулі, сэсся став изьватасӧс вот сэтӧн только и ӧктысям, став аддзысям, сёрнитны позьӧ кодкӧд кӧ. Ӧні жӧ гежда кодкӧ сёрнитӧ аскыланыс. Вот сідз. Сэсся на роднӧй деревня, но, миян. Всё равно локтам эстчӧ, и сьӧлӧм нин бур, ми кор пырам деревняӧ. Сідзи шуӧны сійӧ, Комятская деревня. Комятская, да? Или Коми деревня? Комятская деревня и Коми деревня, всякӧ, коді вермасны, сідзи шуӧны. Лабытнанги пыр эськӧ вӧлі ичӧт вӧлӧстьӧн, но друг тӧдлытӧг веськаліс ыджыд историяӧ. Война бӧрын Сталин индӧд серти кутісны нюжӧдны войвыв кӧрт туй, Мурмансянь Чукоткаӧдз. Туй стрӧитны ыстісны зонаын пукалысьясӧс. Недыр кад мысти Сталинлӧн проект куліс сыкӧд тшӧтш. Туй удитісны вӧчны сӧмын Коми деревняӧдз. И 48-ӧд восянь Коми деревня другӧн лои йитчӧма ыджыд миркӧд. И воисны татчӧ медводдза боковӧй йӧз, пукалысьяс да найӧс видзысьяс. И заводитчис ичӧт вӧлӧстьлӧн выль история. Но кор паровозыс воисныс, ставыс мыйкӧ муніныс видзӧдны, повзисныс на вот став, мый это кӧрт воис, кӧрт мыйкӧ дидз воис. Татчӧс йӧзӧс повзьӧдіс медводдза паровоз. Но найӧ некор эз чайтлыны, мый медся повзьӧдланаӧн вермасны лоны локтӧм йӧз. Ӧнӧдз помнитӧны да казьтывлӧны татчӧс кӧрт дорсаяс сэкся лоӧмтор. Кыдз ӧти лунӧн пышйӧм зэкъяс виисны чомъясысь 23 мортӧс. А миян дядьяс, ну, мамелӧн вокъясыс, олісныс чомйӧн, а маме бабекӧд нин деревняын оліс татӧн. И ставсӧ виисныс бабеліс, и челядьяссӧ. 23 морт, ну, дас ыджыдыс, нёль пи, гӧтыр, и ӧтик ныв вӧлі, тоже верӧса, только муні 9 дней, 9 дней. И вокъяс дорӧ воис гӧсьті, и сія мыйкӧ, не, ставсӧ виисныс, 13 челядь вӧлі. Самӧй дзоляслы вӧлі водзын челядьыслы. Зэкъяс виис. Зэкъяс виисныс. Яранъяс уна семья виисныс, и миян чунын. Абу ярана, эстякъяс. А кӧні сулалісны? А миян кӧ чӧжӧн кӧ Харбейысь нокта докӧ. Ну, если матын, ну, Обской сайын. Миян чунын мыйкӧ вайисныс мыйкӧ. Маме ветліс, вайисныс, татӧн дзебисныс, важ мӧдылас. Тіян рӧдъяс, а? Миян дядьяс. Мамелӧн вок-чой. Дерт, зэкъяс вӧсна Коми деревня эз быр. Сійӧ кутіс бырны кӧрт туй вӧсна. Мешайтчӧ пӧ. Йӧз кутісны вуджны выль посёлокӧ, кодӧс эз нин шуны Коми деревняӧн, а шуисны ӧстяк кывйӧн Лабытнанги. Мича аньяс мунісны гортаныс, а ми тані операторкӧд эг на ветлӧдлам, мыйкӧ корсям, видзӧдалам. Быттьӧ кӧсъям юрын ловзьӧдны та историясӧ, коді вӧлі Коми деревнялӧн. И воис юрӧ мӧвп, мый вот сулалӧны ниас ӧтнаныс. Локтӧны сэсся татчӧ йӧз. Тані воссьӧ вӧлӧсть, деревня. Олӧны, ниас сулалӧны. И сэсся ставыс эндӧ, йӧз мунӧны, а ниас век кольӧны. И вот, гашкӧ, йӧзлысь историясӧ найӧ медся ёна и кутасны видзны. Артеев, Вокуев, Истомин, Канев, Кожевин, Рочев, Семяшкин, Терентьев, Чупров. Вот татшӧм овъяс тані усьӧм солдатъяслы. Тайӧ висьталӧ не сы йылысь, мый комияс сӧмын усисны фронт вылӧ, кодъяс тась мунлісны, а сы йылысь, мый тані овлісны, Лабытнангиын, кыскӧ коми йӧз. Посёлок заводитіс быдмыны, кор татчӧ шуисны вӧчны вӧр примитан база. Воркуталы пыр колӧ вӧлі уна гӧгрӧс да пилитӧм вӧр. Мыйлакӧ вӧрсӧ мӧдӧдлісны эз Комиысь, а Сибирысь. Та ради Тюменьын заптӧм вӧрсӧ лэччӧдлісны Обь кузя баржаясӧн да пуръясӧн Лабытнангиӧ. А тані нин керсӧ перйисны, вундалісны да сӧвтісны вагонъясӧ. Воркутаӧ во чӧжӧн вӧлі мӧдӧдӧны матӧ ӧти миллион кубометр вӧр. Та кындзи, Лабытнанги лои газ перйысьяслӧн ректан-сӧвтан базаӧн. А кыдзкӧ тайӧ став йӧзсӧ колӧ вердны, и сэк бара казьтыштісны татчӧс комияс йылысь. Думыштісны паськӧдны совхоз да вайисны татчӧ комиясӧс орчча вӧлӧстьясысь. И весигтӧ зымӧбтісны полӧ берег вылын Октябрьскӧй нима посёлок. Лабытнангисянь кӧкъямыс километра вагорув. Миян выль тӧдса, Миян выль тӧдса, Гаврил Андреевич Терентьев вӧлі выль посёлокӧ локтысьяслӧн медводдзаяс лыдын. Овліс челядьдырйи вывланин, Собъю дорын, ичӧт грездын. И ӧти кадӧ налы шуисны чукӧртны кӧлуй, разьны керка да мӧдны Лабытнангилань, Октябрьскӧйӧ, выль оланінӧ. Талун Гаврил Андреевич олӧ Лабытнангиын. Октябрьскӧй мукӧд вӧлӧсть моз эндӧма жӧ нин. Но керкаяс Коми деревня дорысь сэні пӧ выйым на. Мӧдам видзӧдлыны. Зэв мича места, да? Да, тайӧ этійӧ местаыс, кудз бы гӧра, эстысянь вообще посёлок Октябрьскӧй. Эстӧн вӧлі звероферма. Видзӧдлам. Зверьяс вӧліныс, ручьяс, кыньяс. В 61-м году колхозыс эз ло, а лоиныс совхозъяс. И Салехардскӧй совхозыс миянтӧ вроде бы босьтіс, кутіс ставсӧ димлӧны, нуны Салехардӧ, и мӧсъяссӧ нуис, и ставсӧ нуис. И эсӧн нинӧм эз коль. Но муна. Зэв уна тані чӧдлач, миян ногӧн кӧ чӧдлач, а тіян... Чӧд. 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 А миян чӧдыс мӧд пӧлӧс. Чӧдлазыс голубика, а черника. А сія черника. Черника. А миян мӧдарӧ. А вот тайӧ да мый. Рочкалӧн кӧ водяника. Водяника, да. Комиӧн кӧ. А миян понбаз. Понбаз. А, татшӧм сьӧд ягода. Да, да, да. Трава, трава. А, дуб. Дуб, да. Места, кӧні сулаліс звероферма, эндӧма нин дзикӧдз. Ыджыд нӧрыс вылын вӧлӧма. Тыдалӧны тасянь Выль пос полой да ыджыд Объю. Звероферма нӧрыссянь муртса лэдзчыштӧм бӧрын казялам важ ичӧт керкаяс. Буракӧ, воим. Петам, воим Октябрьскӧйӧ. Ӧти семья тані оліс тіян, да? Да. Этих семья, так, миян семьяын, ну, вӧлі ӧкмыс челядь, мам, но ӧти чойӧ, правда, уже верӧсӧн вӧлі, а ми эсӧн быдмим. Сэк жӧ кӧр вольяс, да и всё, и простыня эз вӧв, некод эз кор, кутшӧмкӧ простыня колӧ, одеялаяс, мальчаяс. Одеяло местӧ. А, да. Сэки быдмим. Коммунаысь вывті, наверно, керка вӧлі. Тӧдан, забор саяс вӧлі контора, клуб, лавка, пекарня. О, видзӧдлы. Та кулӧм, это племянникъяслӧн. А. Племянникъяс волӧны чери кыйны? Да, эстӧн, выходнӧйяс эстӧн олӧны. Ну вот, пырам, ми керкаӧн, кытӧн ми быдмим, а и мамӧ оліс, дзоля пачыс вӧлі, да. Эстысянь ломтысьыс. Эстӧн кровать сулаліс. Эстӧн кровать сулаліс. Эстӧн, ну, ӧкмыс челядь. Да, ещё нӧшта на кардор саяс гӧсьтъяс воасны. Да. Или возчикъяс воасны, слабо, ставыс эстӧн мизӧрӧн пырасны. И пос вылас ставыс узис, станут дарим. А эті кытӧнкӧ Кардорын томнас на. Шапкаыс интереснӧ. Пежгу, пежгу шапка. Пежгу? Да. Ну, этот, от маленького, маленького оленёнка. А. Чупров Андрей Иванович. Гардероб из тех времён. Вот. Да. Коді татшӧм тасмаяссӧ вӧчӧ вӧлі? Асьныс? Асьныс, код сямаджык. А эстӧн, тайӧ на, этійӧ. Честно. Да, пурт кеслыны. Босьтісныс. Этатӧн. Кеслыныс. О, Кардор морт. Ме рӧбиті плавкранъяс вылын, катеръяс вылын, плавкран флотын. Ме рӧбиті и портальный кран, ыджыд кранъяс вылас, и плавучий кран вылас до 97 года. Ме вообще рӧбитны 68-м, сразу Надымӧ ми мунім баржаяс нуӧдны. Медводз баржасӧ Надым, Газпромлы, чтобы Надымсӧ карны, карсӧ. Ми карим, медводз баржасӧ вайим. Да. Народ на из вӧв, бригада из вӧв, некод из вӧв. Воим, а геологъяс вӧліныс. И вот геологъяс выгрузитісныс сійӧ баржасӧ. А тані тундраас позьӧ жӧ видзны мӧстӧ? Да. Мӧс каждый керкаын мӧс вӧлі. Мӧс, баля, вӧв миян вӧлі. Ставсӧ киӧн ычким. Даже колхозын уже, совхозын турун карим. Сэн вӧліныс косилкаяс, вӧлӧн ычкыны. Но местаясыс ставыс учкӧсь и мыйкӧ болото, небыд, и ставсӧ киӧн ычкам. Бригада ӧкмыс морт или дас морт, и вот бригадирыс водзын, и сы бӧрын ставыс Литовка. Литовкаӧн. Ю бокын олан да, чериыд, наверно, быдӧнлӧн вӧлі. Чери кыйим, конечно. Сэк куломыс из вӧв. Нинӧмӧн кыйны вӧлі. Запретъясыс уна, да? Запретыс уна, уна, да. А мый, коми йӧзлы оз позь кыйсьыны? Изьватаслы оз позь, изьватаслы оз позь. Ми на 56-м году интернатӧ миянтӧ едва босьтісныс ӧкӧкед. Потому что ми изьватасъяс. Яранлы и ӧстяклы, пожалуйста. А ми приезжие. Кудз рочьяс, сідзи ми. Ну вот. Коми деревня бырӧ, а коми йӧзыс? Коми йӧзыс тоже бырӧ вӧлян. Асьным кывнымӧс ӧні том народ уже оз кужныс сёрнитны изьва кылӧн. Жаль, конечно, вошӧ кылыс и народыс. Уже особенно вот мыйлакӧ 70-е, 80-е годы, 60-е, наверное, ставыс мӧдісныс рочӧ пӧрны. А ӧстякъяслӧн сэтшӧм жӧ история? Ӧстякъяс ставыслӧн, ставыслӧн. Хоть ӧстякъяс, хоть яранъяс. Да пыж моторъяс. Та заводитчис. Стартер. Ручной, ага. Стартер. Эстӧн нёль цилиндр, 12 сила вӧлі. И сійӧн ветлалісныс. Гаврила Андреевичлӧн эм хобби, виччысьтӧм. Олӧм чӧж уджаліс флот вылын, кранъяс вылын, а петіс пенсия вылӧ да пондіс гусьӧника тетрадьӧ гижыштавны ассьыс мӧвпъяс ӧтитор вылӧ да мӧдтор вылӧ, важ да ӧнія олӧм донъялӧм и весигтӧ кывбуръяс. Дедушка стихи писал, внук ему тут помогал. То словечко деду скажет, то историю расскажет. Так дед с внуком и сидели, за столом писали стих. О природе речь вели, о Ямале, об Урале, о зверятах и о птицах, об Оби, реке широкой, дед рассказывал особо. Он работал речником, мотористом, крановщиком. Гаврил Андреевич гижӧ ёнджыкасӧ рочӧн, но изьва кывйӧн гижанторъяс эм жӧ. Дерт, кывбуръяс аслыспӧлӧсӧсь, прӧст кывйӧн гижӧма. Но сылӧн тайӧ творчествоас ёся кылӧ сьӧлӧм дой да ас му дорӧ муслун. Ылын, ылын, Ямал муын, кытӧн кӧдзыд ветлалӧ, Объю дорын, вылпос бӧкын, Урал изйыс не ылын, выйым посёлок зэй дзёля, кытӧн быдми ме томнам. Айӧ-мамӧ оліс эстӧн, ми челядьяс войлалім. Коркӧ кӧмтӧг, гашкӧ, сёйтӧг, война бӧрын ми быдмим. Сыа посёлокыс меным сьӧлӧм дорам пыр матын, керканым миян сэн выйым, сэтысь петім и лэбзим. Только коркӧ вола видзла, и кудз керканым сулалӧ, зэй дзёля керканым миян сьӧлӧм дорам пыр менам. Сідз сулалӧ сыа ӧтнас, а ме ӧтнам ола ылын, только вола да видзла, кудз пӧрысьмам ми сыкӧд. Вот, Гаврил Андреевич, юавны кӧсъя. Вот, изьватас мортлы мый медся донаыс? Дона природа. Юыс вӧлі матын и вӧрыс вӧлі. Чтобы юас чери вӧлі, а эстӧн вотысыс вӧлі и став, мый Енмыс сетӧма, сыа быдмис и оліс мортыскӧд ӧтлаын. Вот сыа бы главнӧй вӧлі. Ми мӧдам бӧр Лабытнангиӧ. Гаврил Андреевич муніг чӧж элясис сы вылӧ, мый карын выль керка да туйяс ради пӧрӧдӧны нэмӧвӧйся ниаяс. Тадз пӧ и збыль, карлӧн нимыс тӧч лоӧ, сизим ниа, унджыкыс оз и ло. Дерт, Гаврил Андреевич казялӧ, мый кар лунысь лун пыр мичаджык, но кӧнкӧ сьӧлӧм пытшкас помлялӧ жальлуныс, жальлун, мый выль керкаяс чышкӧны му вывсьыс важ стрӧйбаяс. А накӧд тшӧтш йӧзлӧн паметьсӧ ставсӧ, мый йитчӧма коми йӧзлӧн коркӧя олӧмкӧд. Но мый нин тані вӧчан? Кутам сӧмын помнитны, мый ставыс заводитчис тані, Зырянасянь.